لیلی، لیلی جان، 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 مرا کشتی به ارمان. لیلی قشلاق نامدی، وای، وای، مرا کشتی به ارمان. یک باشه که خان. سیاهی زاغت مال. کی؟ هیچ، همی خودی خود خو زمزمه می‌کنم. اشتنی، دست میارم. تا گیلا شیشته ای کجی کو؟ خو این دیگه مبل صندلی بگذارم بشینم. نه، برو دیونی سرقی پیش پلواش بشی. تیاره، دی لگ آدم خیکی باشی تیاره، بیتره. چی گپایه، کجایی، چی کار می‌کنی؟ دم غنی بغ. کجی؟ او. رمضان برار تو کجای برار؟ رمضان؟ آه. خبر ندارم، شب به سرا باشه، شاید صبح بدر شده باشه، برفته باشه. تراکتور شما فارغه؟ فارغه. فارغه؟ خیریته؟ آه. ما این چیکار کنیم؟ همی پلال گفتیم بیا گورانه که واسطه هم گندم می‌کاریم، برار خوب بگردم، هم شفتل، ما این تخم شفتل پاشتیم. کدوم پلال؟ پلال عباس اینا، زمین عباس اینا، زمینا ما دیگه، زمینا ما، چی فرق می‌کنه؟ اونا که به دست شما به کشتمندیه. خو دیگه به کشتمندیه، خود زمین عباس. اونا که برا شما بستوندن. کی میگه استونده؟ عباس میگو. عباس خود تو اشتباه که. خو خاک به کله گندی. نزن، من از تو کلانتر. نزن. خود چری می‌زنی لاف خونه؟ خب خدا بیا ما گفت. لاف خونه تو مدر تو نمیرختم لمش می‌کنی. خب مدر تو نه، آخه بیا ما گفت اونا ما اگه نکنه بستندی، اینا چپ چوپا زن دغلم، اینا ادب جا میشه. چورو چک می‌کنم، ما امر بخوردم برفتم، به ما سالی یک بوجی گندمی نمیدم. همین تا به تو گو چورو چک همه؟ به ما دو. خب مکنیم بابا منه. خو نه دیگه، برو تو هم به چی همو پیاری؟ نه، خو مکن، مکن، میگه منم. نه پا مادر منه، خو همونا که به دست شما نه. آلی گپ مفت نزی، الکی عدل خور مونده می‌کنی. خو کتو بگو. کجای برار تو که برم خود تلکتول گپ زنه؟ اونی برو به سرا، برو. به سرا خوابش. اینجیه؟ آه، برو به در سرا. بدی کلامه بده. گاو هستن دیگه. آه. ایشی میشه نفشیدی میشه. نه، چی بفیشی؟ شیر هم بده. چی؟ شیر میش بخور که قد تو بلند شه. برو، آلی قد تو بلند شو، چه کار کردی؟ جو خر ازم سیوا می‌کنی. جای ده خر سیوا می‌کنه جوان. برو کاکا، پوز خو پاکا، هفته دو دفعه رو خو نمی‌شوری، بده. که زنم بعد می جمی پیشتر شوشتم. خوب کاری کردی، برو گیلک، برو. اون سعی کو، برو. پاک شد. وا، پاک شد. سعی کو، به تو بگم که اون عباس زمینا را از شما بستوند. برو، برو. عباس چی که براری که خدا بیامرزه پیانه داره، براری نیلیلا خو. ای تا رسته همه نمی‌تونه با ما بگه. آداره شما چورو چکی. چورو چک چیه؟ چورو چک یعنی حالا توبره می‌کنی، همه زمینا رو کشتمندی می‌کنی، همه را می‌خوری، میری برات کار خود. از گو یک به یک میگه دوم بری از اونا نمیدی. به دی رقم هم بشده. بچم کارا بابا منه دیگه، نمیشه، میگه اوزا کشمشی بابا من میگه. آه، اشتنیه به شما پیر با جوال هم دنیا بیاد و شما بخوری، میگی ما نخوریم. حالا به شهر که نرفته باشه. نه، نرفته، به سرای. مالا هم به خیالم داریم. چی؟ مالا. آه، همه چیز هم آتش قلای هسته. خب به خاطر که همیت گورونی کنه، مالا هم به دو می‌بسته باشه، هم مالا کنه هم گورونه. مگر این زمینه هم می‌خور گورونی؟ برو کاکا، اونا رو عباس از شما بستونده. بله، یا. به حلوا حلوا نمیشه آدم دن خو شیری کنه، گله. دروغ بیامده به ما گپ مفت می‌زنه. رمضان، کمی بالا خی، بالا خی که چینگا چیز بگیره، الده بالا خی، ای که ایتا از بالا خی. آه، خوب لیورس کو که پلواشه بگیره. چه کاره خوب لیورس کو پلواشه بگیره؟ به تو کی گفته گورون زمینا؟ بله، اشتنی عباس جان، جره، خیریت، چه رسی؟ برار اشتنی نگه، زمینا کی گفت گورونه؟ کی؟ خو زمینا شما به دست ما به کشتمن نیه؟ که برو برات کاکا، کجا پیار تو؟ پیار تو بگفتم که دیگه زمینا به دست شما نیه. پیار ما به زوغ لره. و پیار تو که بگفتم که بی زمینا بدم دیگه بابا. باید گو تراکتور تا کرده گو میرونی. بابا، 6، 7 سال زمینه شما که به دست من، به کی دادین؟ 6، 7 سال از من، از گو ما دم نرسید، بس دیگه. ما گپ دادیم، هر سال بونه پیش آوردین که حالا نمیشه، خشکسالی ایته. کاکا، نه، گو نرو، نگو، چه کاره؟ رمضان نای نایه، همسایه ما. تعطیل کو رمضان، تعطیل کو. ما نه، چه؟ تعطیل کو کار. وخی، بالا کو چرا؟ تراکتور. برو خودی پیار ما گپ زن، چرا خودی ما گپ زنی؟ کجا؟ هر سال که میشه. پیار تو کی میای بستر؟ کی؟ ما که به همی زبون خو گفتیم که دیگه همی زمینا ما گو نرونین، به دست شما نیه. شما کلاوردارین، شما دروغگویین. ما رو گپ دادین، گفتین خوشسالیه، ایتنه اوتنه، هر چی بکردین به خود خو کردین. اینجا به زمین مفتیه. گاورانه گاورانه، اونه به بند موندم، قوت می‌کنه. چی گورونی گورونی؟ وخی جمع کو، وخی. چی جمع کنم برار؟ اینا به ساعت 12 ساعته. ساعت 2 ما چی کار کردم؟ این خیرات آمده. وخی گیلک، کوش و ترازن، وخی. تو چره؟ وخی، وخی، جمع کو، تراکتور بالا کو. چه باره، اونه پیار ما به جا غله رفت. من خود پیار تون گپ می‌زنم. باره به جا غله رفته، باره سکه گپ زد. من خود پیار تون گپ می‌زنم. گاوران! تعطیل کو، برو. چی گپه رمضان؟ او با! بالا کو تراکتوره! چه بالا کنم؟ ما به بلا شما افتادیم. دیگه همی زمین از شما نیه، یعنی هم به دست شما نیه. اهاو! اهاو، کجا می‌ری؟ خدا گیره، یک کلوخ به دست آورد. برو، برو، کار خو برو. برو خود پیار تو گپ بزن. خاک بر رنگ شما شه. برو. برو، برو کار خو. برو لالا، برو، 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 برو. خود تو کی گپ می‌زنه؟ خود تو، خود تو گپ می‌زنه. برو. حالا سی کو، خود پیار تو. برو، خودی حق من میگم، خودی شو مدار ما گپ زه. چی گپه رمضان نای نای؟ از کجا میری؟ سلام. شما ای ماما نوروز نگفت دیگه زمین ما گو نرونه؟ آخر میته افتم مثلا خو خویدم که سر زمین ما گیلک شیشته، رمضان خود تراکتور پایین کرده، هی زمینا رو گو میرونه کو. زمین ما رو گو میرونه؟ ها. ما که بزینا گفتم امسال نکارین زمینا مر که ما به دیگه کس میدم. لالا، من برفتم خودی یک سر جنجال می‌کردم به خود می گپ. تو هیچی بزینا نگفتی که شما چرا تراکتور تا کردین تا زمین مو؟ لالا، برفتم خودی جنجال کردم، رمضان گفتم بالا کو تراکتور از زمینا. گیلک بیامد که ما زمینا رو بکشتیم، شما هیچ کاری کرده نمی‌تونین، چه کار فلان، شما ما نگفتین، بو گفتین سرسرکی گفتین. من حق به زمینا خود خو ندارم؟ زمین از من، تو کشتمند من اینجا کار می‌کنی، تو به من اخطار میدی، بگو. او صغیر، با یک تک گوشی گفتم به گریه میشه، خب من چه اشته خودی خور بگیرم. سی کو چی میگم، برو پیش ماما نوروز بگو 100 خروار گندم به سال به ما بدی، یک متر زمین خور برای تو نمیدم که کشت کنی. برو، من این چیزا، کلاوردای لالا، هر سال بونه میارن. بستون زمینا. تو کو نتونستی جواب اینا رو بدی، الان من میرم جواب اینا رو میدم. سی بکو که من چی رقم خود ازینا گپ می‌زنم. سی کو چی میگم، تو الان کجا می‌بری؟ خب میرم لالا پیدا کنم ماما نوروز، بری بگم دیگه. فقط دور پیدا کو، بری ازی بگو یک متر زمین خو برار من گفته برای تو نمیدم. من اختیار زمین خور دارم. من اور جواب دادم، گفتم دیگه زمین مر کشت نکو. شما برین پیش گیلک، اونم مقصد بزنه که باد کنه، رمضان نای نای رو از سر زمین بالا، بگین تراکتور بالا کن. حالا تو بری برات، ماما نوروز برو، تو به کجا میری تو؟ همین ته میرم، اگه به جلو ما بیان خوب میگم بری. به ماما نوروز بگو برار ما گفته کشت نکو زمینا مر که اگه کشت هم بکنی فایده نداره، تو رو بیرون کردم. خب. خلاصه گپ ما به تو میگم. بله، بله. بله، خب. زنده باش، سلامت باشی. میگم خب شما نگفتیم که زمین مر دیگه گو نرونی؟ دیگه به دست شما نمیده زمین. شما خب یک گفتن بگفتین، راه خو بگرفتین، برفتین. من چه کار می‌کردم کاکا؟ چه کار می‌کردم چیه؟ گیلک تراکتور تا کده، هی گو میرونه اونجا. خب چه کار؟ کشت نمی‌کردم اینا؟ نه دیگه، ما اون روز به شما گفتیم که دیگه بس، به شما زمین خور نمیدیم ما. کاکا جو. از گو ما دم به نرسی. تو یک گفتن بگفتی که دیگه همین زمین من نکارین. خب راه خو بگرفتین، برفتین. گفتن چی معنی میده؟ خب چی معنی میده نکارین؟ معنی، اما میگم نکارین، همین زمین رو یله می‌کردم. نه دیگه، ما اون رو سی کنین. شما هر سال به ما یک بونه پیش می‌کنین، میگه میته شد، حاصل نبود، او نبود، کم شد، بی‌زاف شد، به ما هر بونه پیش میارین. نه، نه، ما امکان خود شما همی سالار نمی‌بینین که خوشسالیه؟ ما به خوشسالی چی کنیم؟ زمین داریم، از ما از گو به ما دم به نمیرسه. کاکا جو، پیار خود گرم، خود شما همی سالار می‌بینین که سال خوشسالیه. چی اوینی، روزگار اینه، من کجا با کسی خودم به شما تا ما اون روز من هم نگفتم از کیسه خو بده. من هنوز همیت کاری بکردیم که شما نمی‌تونین، به شما نمی‌صرفه، به یک بابا دیگه میده که حداقل به ما یک چیزی بده از این زمین. او بابا کیسه خو میده، شما باشه. نمی‌تونین ماما نوروز، شما زمینداری نمی‌تونین که، کشت نمی‌تونین. حالا که امسال بکشتم، از آینده نمی‌کنم. هیچ گپی نه، هنوز گورونیه دیگه، اول نه. ما حالا به گیلک هم بگفتم گو نرو، نه، گفت پیار تو، پیار تو همی خودی هم جنجال کنه. ها، با 2 جریب 3 جریب بکشتم، پیار خو بگردم. امسال هیچی نگه بابا، خیر، حالا که بکشتم هیچی نگه دیگه. نه دیگه، ما امسال هم اگه بدیم هموتره، هیچ فرق نداره، همی سال دیگه. فکر کن، بلکه امسال سال پرباران باشه، نه بابا، او باشه، روزگار باشه. سال به ما بونه پیش می‌کنین، گپی نمیشه که شما به ما دلیل بکنید. حالا که ما بکشتم. گو نرو ماما نوروز. خب میگم حالا که ما بکشتم کاکا، دیگه جنجال به درد نمی‌خوره، از آینده نمی‌کنم. چی بکشتین؟ تراکتور تا کردین، گو میدین، چی کشتین شما؟ اینا چیه؟ یعنی اینا سی کو، پس اینا همه گندم کشتم کاکا. کاکا، بریم برات کاکا، اگه خیلی شما سرکیرین پولات گورونی شما رو اینه میدم. همینا که هم بکشتم زمین.